ইমাম শেরে বাংলা হুজুর ওয়াইজ গইত্যো গেইয়্যে নোয়াপাড়া ফতরার রেন্দি, ইয়ানরে হয় দে সানি হুন গারর মসজিদ, 80 বছর আগর। তে শেরে বাংলা হুজুর ওয়াইজ গইত্যো গেলে আলেম ওলামা যাইতো দে তোমার শত দূর অইবো, খাতা কলম লই, হুজুরে হন হন কিতাবর হাওলা দিয়ে ইন লেখিবার লাই ভালা ভালা আলেম অল যাইতো। তই আলেম অল গেইয়ে দে তারারে দুয়া ভাত দিতো মনে ন করিয়া, তাইলে শেরে বাংলা হুজুররে গরিব অলে ওয়াইজ সরেনি ফাইত্যো, ডঁর মানুষে লইতো। সৎকালীন মুলইয়ো ভাত খাই ফেলাই হুজুর লয়। গরিবে। মাশাআল্লাহ। ওই আবু ভাত খাইয়ে। আল্লাহু আকবার। ইবা ভাগ্যিত মানুষ, ইবা স্যার আছো, ইবা শেরে বাংলারে দি ওয়াইজ সরাইয়ে বলে করবে। আচ্ছা, আল্লাহ হায়াতে তৈয়বা দান করুক, আমিন হও। তে ইবা ভাত খাইতে বইস্যে, উগ্গুয়া থাকে তো, আর আল্লাহর অলি অলে হানা খাইতো খুব কম। তই উগ্গুয়া লুসুর ফুসুর গরি, লুসুর ফুসুর গরি তরি তরকারি তুলি দের। হুজুরে একবারে পেরেশানি জাহের গরের। তই গিরিস যেবা, ইবার ডেলে গিরিস, গিরিস এক্কানে বাতা মুয়া মিক্কা আছিল। হয় দে হুজুর, অনরে তরকারি তুলি দের দে, লুসুর ফুসুর গরের দে ইবা আঁরার মসিদর ইমাম। হয় দে ইবারে আঁরা চিনি ন ফারির, ইবা অক্কল চালনার বর কথা। অনে এক্কান আজিয়া ধরি দেও, ইবা কি সুন্নি না মুন্নি? শেরে বাংলা হুজুর আতিক্যা দেখি মাত্র হয় দে, হে মুলই, থিয়া, থিয়া, বাঘে গরু দেইখ্যে ফানলার, থিয়া, থিয়া। এই আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান, কইবিলা? ইতে গির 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 কাফের। খাজনা! আশরাফ আলী থানভী কাফের না মুসলমান? গির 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 কাফের। খদড় ধরা ফইজ্যে রে, আফিন বিয়ারি কিতাব চুর। ধরা ফইজ্যে, ধরা ফইজ্যে। ইতারে আর ভাত দিইস না, ইতে লুসুর ফুসুর গরের দে। অবুক, ইতে তো ফাক্কা ওয়াবি রো। শেরে বাংলা হুজুরে ধরি ফেলি। কথা খেয়াল গইজ্জুনি? যদি সুন্নি থাইকতে চ, ইমান লই দুনিয়াত্তুন যাইতে চ, তইলে আগে ফইলে দুশমনে রসুল চিনিবে। যাত্তে দুশমনে রসুল চিনিবার এড়াম নাই, ইতে ইমান আরাই ফেলাইতে বউত দেরি নাই। আহা, মদিনা শরীফত খেয়াল গইজ্জো, এক মুনাফিক আছিল, তার নাম হইতো আব্দুল্লাহ বিন উবাই বিন সুলুল। তে আঁর নবী উহুদর যুদ্ধত যার দে 1000 সৈন্য লই, শুক্রবার দিন জুমার নামাজ ফইজ্যে, উগ্গুয়া আনসারি মসজিদে এন্তেকাল অইয়ে দে ইবার জানাজা ফইজ্যে রসুলে। তই ইয়ারে 1000 সৈন্য লইয়েরে যার গই দে উহুদর মাঠত যুদ্ধ গরিব, খালি শনিবার দিন ফজরত যুদ্ধ শুরু হইবো শাওয়াল মাসত। মাকামে তুয়া এক্কান জাগা, এই মদিনা শরীফত্তুন 1.5 মাইল। ইয়াত গেইয়েরে ওই মুনাফিকে গইজ্যে কি, 300 সৈন্য লইয়ে রসুলর ফিছেত্তুন জুদা অই গেইয়ে। বরং সিয়ানে নবীর সৈন্যর জজবা আইস্যে ঝার ফেলাইবা লাগি। নবী হয় দে, সবর গর, এই 300 যক গই, আঁরা 700 লইয়েরে যুদ্ধ গইজ্যুম, 700। এন হইয়ে রসুল গেইয়ে গই, এই 300 সরি গিয়ে গই নবীর ফিছেত্তুন, 700 লইয়েরে রসুল যুদ্ধ গরি বিজয় লাভ গইজ্যে। বড় গরি হও, সুবহানাল্লাহ। আঁই ইন কি হইর? এই মুনাফিক, মাথাত ফঁরি আছে, মাথাত কি আছে? ফঁরি আছে। এরর উদ্দি রুয়াল আরেক্কান আছে, হাঁদত আরেক্কান আছে। এই হঅরে সঅরে একবারে এতেক্কান, এতেক্কান। ইন বেগ্গিন খুলিলে ফাঁসাই যে জরুর বাইরে একবারে। এই হঅর সঅর বেশ গরি ফিন্দে দে, এড়েও বানাউটি আছে। সাজি ফারি মুলই সাইজ্যে দে, ইন হন উগ্গুয়া মুলই ন, হটা রিক্সাওয়ালা, হটা ট্যাক্সিওয়ালা, হঅর ফিন্দি টালা ফেলি গিয়ে। হঅর ফিন্দি টালা ফেলি। এই হঅর সঅর ফিন্দিয়েরে এক মিক্কা যাই ওয়াইজ গরের, গরের, গরের। মানুষ জমাই ফেলাই ই সুন্দর গরি ওয়াইজ গরের। আতিক্যা হই ফেলাইল দে রসুল নূর ন, রসুল মেডি। আর দিকে ই ওয়াজ গরের, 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 গরের। মানুষ জমাই ফেলাই হই ফেলাইল দে রসুল গায়েব ন জানে। আর দিকে গেইয়ে ওয়াইজ গরের, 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 রসুল, অনর কি নাম হয় দে, খবর ন যায়, ফটো যায় দে। এড়িল্যা গরি গরি মুনাফিকি গরের। গত্তে, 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 গত্তে বহুত দিন মুনাফিকি গইজ্যে। হঠাৎ গরি একদিন মারা গিয়ে। কিন্তু আল্লাহর কি মর্জি, এই মুনাফিকর ফোয়া যিন আছিল, ছা গো বাচ্চা, বেগ্গুন বলে রসুলর সাহাবা। বড় গরি ক্যা সুবহানাল্লাহ হইলে? ইতারা বেগ্গুন দুঁরি দুঁরি রসুলর দরবারত আইস্যে। ইয়া রাসূলুল্লাহ, এক্কান খুশির খবর। ইয়া রাসূলুল্লাহ, এক্কান খুশির খবর। কি অইয়ে দে বা? হয় দে আঁরার মুনাফিক্যা মরি গিয়ে। বাফ মরি গিয়ে ন হর। আঁরার মুনাফিক্কে? আবার কও, আঁরার মুনাফিক্কে? হুজুরে বলে গুরো গুরো তাবাসসুম আসি দি বুতরে বুতরে। তো কেন অইয়ে দে বা? হদ্দে আর কি হুজুর? জাহান্নামেরই। হদ্দে ফতোয়া হডে দিলে? হদ্দে আল্লাহর কোরআনে ফতোয়া দিয়ে দে, ইন্নাল মুনাফিকিনা ফিদ্দারকিল আসফালি মিনান নার। জাহান্নামর নিম্নস্থলে মুনাফেকর জাগা। মুনাফেক জাহান্নামত যাইবো। আর মুনাফিক্কেল্লাই জাহান্নাম ছাড়া আর হনো উফায় নাই। নবী বলে ফোয়াইন মিক্কা চাইর অইয়ে। আহা, ইমান কারে হয় এলা হুনো। শেষ পর্যন্ত হদ্দে রসুল, আজো পর্যন্ত আঁরো মুনাফিক্কিত্তু বেহেস্তত যাইবার এক্কান রাস্তা আছে। হদ্দে বাই, ইয়ান হন্নান? হদ্দে ইয়ান অইয়ে দে, আল্লাহর মাহবুব নবীয়ে যুদি আঁর মুনাফিক্কে জানাজান ফরাই দে, আল্লাহর রসুলে যুদি কিনি মাফ গরি দে, তইলে আঁর মুনাফিক্কে আজিয়া আবার বেহেস্তত যাইবো গই। হুজুরে বলে তারারে যাইবো ন হঅর, ন যাইবো ন হঅর। এনে হঅর ফিন্দি। হঅর ফিন্দি আর ইতারা বুঝিত যদি রসুল জানাজাত যাইবো। আচ্ছা, ঘরত্তুন বাইর অই 10-12 খাই দি, ফিছেদি ওমর বিন খাত্তাব রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, খলিফাতুল মুসলিমিন, গুজরি খানি উডি হদ্দে, খুদা রে, খুদা, তুইও জানস, তোর নবীও জানে, আজিয়া মুনাফেক ইতে হত্তন মুনাফেক আছিল, তোর নবীরে জাগায় জাগায় হতিগিন হষ্ট দিয়ে, তোর নবীও জানে। অমুক, এই মুনাফেকর জানাজা ফরিবাল্লাই যুদি আঁর নবী যাত দই, আঁর নবী জানাজা ফরাই দই, কিয়ামত ফইজ্জন্ত মুনাফেকর জানাজা ফরন আঁর আল্লাহ তো ওয়াজিব অই যাইবো গই, সুন্নতে রসুল অই যাইবো গই। অ খুদা, তুই এক্কানা লা-মকানত্তুন ফয়সালা দেছ না। আঁই ওমরে বরদাস্ত গরি ন ফারিদ্দে, তোর নবীরে ন যাইবাল্লাই হইতাম ডর লাগের, আঁর নবীর সামনে থিয়াইতাম ডর লাগের। আল্লাহ, তুই এক্কান ফয়সালা দিলে আঁই ওমর খুশি অইয়ুম। এন হইতে ন হইতে আল্লাহ হদ্দে, জিবরিল, দুঁর দে, কোরআন শরীফর আয়াত লইয়েরে যা, আঁর নবীর সামনে থিয়াই যাগই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। জিবরিল থিয়াই কি হয়? ওয়ালা তুসাল্লি আলা আহাদিম মিনহুম মাতা আবাদা। বন্ধুরে, অ রসুল, অনে এই মুনাফেক নয় শুধু, কিয়ামত পর্যন্ত যেদিগুন মুনাফেক আইবো, উদ্দে সুন্নি হইবো, বুতরে মুন্নি থাকিবো। মাইনষরে ধোঁকা দিবার লাই সুন্নি হইবো, বুতরে মুন্নি থাকিবো। মুনাফেক জানাজা ন ফরিবেন। ওয়ালা তুসাল্লি আলা আহাদিম মিনহুম। হনো একজনর, হনো একজনর, এডইল্যা মুনাফেক কেউর জানাজা ন ফরিবেন রসুল। ইয়া, জিবরিল আমিন আইয়ের হদ্দে কোরআন শরীফর আয়াত। তই ওয়ালা তাকুম আলা কবরিহি। বন্ধুরে, জানাজারগান তো গেই গই, হনো মুনাফেকর কবরত অনে থিয়াই গেলে জিয়ারত গরিবাল্লাই, আঁত্তে ইতারে কবরর বুতর মাফ গরি দন ফরিবো, নবীর মিক্কা চাইয়েরে। বন্ধুরে, মুনাফেকর কবরত পর্যন্ত জিয়ারতর উদ্দেশ্যে ন থিয়াইবেন। ওয়ালা তাকুম আলা কবরিহি। ওয়া কোরআন শরীফর আয়াত ন? ইন আঁই ফকটত গরি কি রাঙ্গুনিয়াত্তুন লই আইস্যি দে নে? ইন আঁই কোরআন হাদিসত আছে দে এত্তুন হইদ্দি। অ রসুল, মুনাফেকর কবরত যাই ন থিয়াইবেন অনে। অনর মিক্কা চাই আঁত্তে ইতারে কবরর বুতর মাফ গরি দন ফরিবো। তইলে মুনাফেকর জানাজা ফরন জায়েজ আছে না? হঅ, জানাজা ফরন জায়েজ আছে না? অ তইলে যিবা জানাজা ফইজ্জে মুনাফেকর, ইতে কোরআন মাইন্নে না? কোরআন ন মানিলে ইতে কাফের ন অইবো? তো তোঁয়ারা মামুলি কা মনে গরো বেগ্গিন? কেন গইজ্জুম খালতো বাই, গেইয়ি দে এরি, কেন গইজ্জুম খালতো বাই। খালতো বাই দে জানাজা ফইত্তো গেই দে বলে। আস্তাগফিরুল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ। খুদার কোরআন ন মানর। তোঁয়ার খালতো বাইয়ে যে নবীরে মেডির মানুষ হইয়ে। তোঁয়ার খালতো বাইয়ে যে নবীরে গায়েব ন জানে হইয়ে। তোঁয়ার খালতো বাইয়ে যে নবীর মিলাদুন্নবীর গোস্তরে শুয়রর গোস্ত হইয়ে। এ তো তোঁয়াত্তে বালা লাগে। তইলে জানাজা ফরন জায়েজ আছে না? ওয়াবি মরিলে ইন্না লিল্লাহ হন জায়েজ আছে না? পাবলিসিটি যহন চিনি ফেলি দিত ওয়াবি, ইন্না লিল্লাহ ন হইবা। সুন্নি মারা গিয়ে, ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি। ইমান রাখন ফরিবো। ওয়াবি মরিলে মেজানত ন যাইবি। ওয়াবির মেজানত ন যাইবি। ওয়াবির কি নাম হইদে মেইফা বিয়া ন দিবি। ওয়াবিত্তুন মেইফা ন আনিবি। খবরদার। ইন বাছাবিছা গরি চলন ফরিবো। কারণ এই উগ্‌গা মেইফা যিবা ওয়াবিত্তুন আইন্নু, ইবে গুরা ফারা ধ্বংস গরিবো। ইউনরে শিখাই দিয়ে দে অজি, 4 দিন দে চাল্লিশা, ছাইয়া লুডি, ইনরে না যাই ন কবি, জামাই ফিডির মইধ্যে নে বাই ফিলাইবো। ওর যেন হয় এন গরি সারা দিন গরিবি। ফাতিয়া দিবার লাই মুলুই যেঁত্তে আইস্যে, মসল্লা বিছাই দি আতে নেত বই ফাতিয়া দে, এ সমত তুই দেস্যো সামিস্সেন গালাই দি লডর লডর হাই ফিলাইবি। অডি, অডি, তুই কিরর দে? আঁরা এত্তেনে নুন চাই দে। অডি, ফাতিয়া দিবার আগে নুন চাই নে? অবুক, তোর বড় গুষ্টিতে ফাতিহা দরুন না দিয়ে না, তুই আনলে যার গুষ্টি শুরু করছিস। হতা গম গরি খিয়াল গইজ্জো। তইলে আজিয়া আঁরার দেশত আছিল দে 4 দিন্যা, ইন এরে গরি গেলে দে 5 দিন্যা। ইন মরত ফলা ন গরে, ইন মেইফলা গইজ্জে দে। আঁরা 4 দিন্যা ন হাই, অবুক, শক লাগে, আঁরা 4 দিন্যা ন হাই, 5 দিন্যা হাই দে। কোরআন শরীফে হদ্দে 4 দিন্যা, হাদিস শরীফে হদ্দে 4 দিন্যা, কিতাব বিয়াগ্গিনে হদ্দে 4 দিন্যা, আর তোঁয়ারা গরদ্দে 5 দিন্যা। 4 দিনর দিন ফলইয়ার ফাতিহা জায়েজ থাইলে, ভাত ফাতিহা কেনে নাজায়েজ অইতো? ও হও। ভাত ফাতিহা কেনে নাজায়েজ অইতো? এই মেইফা ফতোয়া দিয়েরে 5 দিন এত্তে নিয়ে দে, ইনর মূল গুরা অইল দে ওয়াবির মেইফা, দুয়া-চার গো গলই দে আঁর বাড়ির ভুতরে ইউন। ইনে হইতো আবার 4 দিন্যা ন হাই, শক লাগে, 5 দিন্যা হাই দে। ওরে আঁরও ঘটনা, আঁরও ঘটনা। আঁর উগ্গোয়া আতাইমা আছিল, আতাইমা। এই 42 বছর আঁই আতাইবারে রাক্কি, ইবে তো ফোয়াছা কি অইনে খোদা। আঁরা মারাইত্তাম, বেশি গাল ভরি ভরি মারাইত্তাম। তই ইবে মারা গিয়ে, দিনত দফন কফন গইজ্জি। আঁর তো ওয়াজ চলেদ্দে বেশি, এদিনে সরফভাটা জিলানী মাদ্রাসা অইতো অইলে তিন্নান মাহফিল আছে। তই এই 200-250 মানুষ ফারাইল্যা আরাইল্যা দুয়া ভাত হাইত ফান বাজার গরি দি, বাজার গরি দিয়েরে আঁই ইতারারে হই দে এক কাম গরো, এই, ইন হুজুররে ডাকিয়েরে আজুইন্যা ফাতিহা দিবে মসইদর, এলা মাইনষে যে আইবো ইবারে 5 জন, 10 জন, 5 জন, 10 জন গরি হাবাই দিবে। বিশ্বাস গরো না, আঁর ঘরত্তুন নেলিয়েরে 10-15 মাইল গিয়ে এরি। অনরে ইবে আঁরে ফোন গরি হদ্দে, অনে কিল্লাই যদি ফলা গরি এত্তার ইয়ার বাজার গইজ্জো হও। কি অইয়ে? বলে খাইতো ন, 4 দিন্যা হন বলে একবারে হারাম। আঁই হইদ্দে, মুলুইর ফতোয়া দে দিতে হন? আঁই মুলুই সাব, আঁই ন জানি, তুই এনগরি বড় মুলুই অই গেলি, আঁরে হই দিতে ঘিন নিলে। তোর তো উচিত আছিল দে, আঁর জামাই পৃথিবী বাছা, বেয়াগ্গুনর লই মিলি জুলি চলেদ্দে উগ্গোয়া আলেম। ইবে ন বুঝি গইজ্জে দে না? এই এহন লানো তোঁয়ারার বেড়াই ন ধরে। আচ্ছা, ঠিক আছে, রান্ধি বাড়ি রাখো, কেউ ন খাইলে আঁই রাতিয়া আইয়েরে বেয়াগ্গিন টাট্টিখানাত ফেলাই দিয়ুম। কিয়া? ফেরত দিকে গুরু যেহেতু ডাইরেক্ট যকগই। টাট্টিত ফালাই দিয়ুম বেয়াগ্গিন। আবার যে এহন আমিক্কে ভাত ন খাই, আঁর মার ফাতিয়া, আঁই রাতিয়া আইস্যি 2টা 3টা বাজি, এত বয়সও বেশি। তই আঁই হইদ্দে, আঁরে দুয়া ভাত দও, এহন আমিক্কে ভাত ন খাই। হদ্দে, কিয়া? আঁর মার ফাতিহা দে এরি। হদ্দে, বইয়ুম ফরিবা, এ ভাত ফাত দিয়ুম। কিয়া? কেউ হারাম বুলি কয়, ন খাইবো বুলি কইলে করে। হদ্দে, যিবে হারাম হয়, ইতে তিনবার খাবি। ও অভি, তোর আয়াত তো আমল ঠিক নেই তো। তুই তিনবার খাবি লে, হদ্দে যিবে ফতোয়া দি, ফতোয়া লড়ি যাগই। मैं तो बीमारे नबी हूँ। এমবিএন টিভি, একটি ইসলামিক ইউটিউব চ্যানেল।